الحمد لله. الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما ذكره الذاكرون الأبرار. الله أكبر كلما غفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر ما تعاقب الليل والنهار. الله أكبر ما دامت السماوات والأرض. الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة ويسر، ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تعد ولا تحصى، وجعل لهم يوم عيد سعيد يعود عليهم في كل سنة، ويضاعف فيه مواهب الإنعام على العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، وسع موائد الرضوان على من شرح صدره للإسلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد سيد الأنام ومصباح الظلام، وعلى آله وصحبه والتابعين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, on bagorɗo en lewru suumayee, arayndu e meɗen nde wootere e nder hitaande be hitaande. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, on arsikunooɗo en humugol suumayee, o arsiki en timmingol suumayee, o arsiki en kadi juulugol iidi suumayee. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnanɗo en waawugol hoorugol, e naafugol, e ittugol muudo, e waɗugol sadakaaji, e huntingol hooruɓe, e ɲammingol miskinɓe, e janngugol deftere Allah, e jantagol innde Allah, e insinagol, e ufinagol, e denndaangal dewe ɗen. Ɗen toroo Allaajo subhanahu wa ta'ala yo duuminan en e ɗun ɗoo, yo artiran en e suumayee kadi duuɓi heewuɗi, haray ɗen wondi e cellal e ɓantaare, يا عباد الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, إنما العيد والفلاح لمن اتقى مظالم العباد. إنما العيد والنجاح لمن فاز بالقبول وحسن الختام. Haray ko wi'etee iidi wonaa ɓornagol conci kesi ɗin. Ko wi'etee iidi naa juuloygol iidi on tun. Ko wi'etee iidi wonaa ɲaamugol ɲaameteeji welɗi tun. Ko wi'etee iidi ko wonande on kala neɗɗo woɗɗitiiɗo e tooɲugol hoore mun, o woɗɗitii e tooɲugol taguɗo mo on, o woɗɗitii e tooɲugol jiyaaɓe Alla ɓen. Ko wi'etee iidi ko on toniiɗo, ko on gaɲiiɗo jaɓaneede denndaangal dewe ɗen, o heɓi ko wi'etee kon battane moƴƴo. فيا عباد الله، فطهروا رحمكم الله قلوبكم بالتوبة. Ko onon yo jiyaaɓe Alla, laɓɓiniree ɓerɗe mooɗon ɗen sabu tuubugol ruttoo ka Alla subhanahu wa ta'ala. واتركوا البدع والخرافات وما يخالف الشرع وما يخالف سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Woɗɗitoɗen denndaangal ko wi'etee bida e ko sincaaka nder diina. Woɗɗitoɗen lunndagol Alla, lunndoo Nelaaɗo Alla. Jokken laawol makko ngol, ngol o winndani en ngol, ngol o happani en ngol, ko tawata si a jokkii ngol ɗon, a jehay, a malete. Wo si on ɗoftike Nelaaɗo, صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, haray on feewi. Wo سيروا على ما أمركم به، وتمسكوا بما أمر به الرسول صلى الله عليه وسلم وشرع. Jokken ko o yamiri kon, woɗɗitoɗen denndaangal ko o haɗi en kon, tertoɗen e kala ko wi'etee bida e ko sincaa kon ka nder diina. Ko fii honɗun? A hettoytaa njoddi ɗun ɗon yawmal qiyaama. Allah subhanahu wa ta'ala on o jonnitoyte njoddi ɗen golle ɗon. Wo واعلموا, anndee yo jiyaaɓe Allah, من عصى الله من هذا اليوم, kala yedduɗo Allah e ngal ɲallal ɗoo, ɲande iidi, فكأنما خالفه وعصاه يوم النشور. Kala yedduɗo Allah, waɗi ko Allah yiɗaa yarlaaki e ndee ɲalaande iidi ɗoo, no fota wa si a yeddii Allah ɲalaande darngal. Kala yedduɗo ɗoo Allah e ndee ɲalaande welowelo, ɲamaande ɲaama yara weltoo jantoo innde Allah, tawi an ko jaɓɓortaa iidi on, ko yeddugol subhanahu wa ta'ala, no fota wasa yeddu mo yeeso makko kanko tigi yawmal qiyaama. Ɗen toroo non Alla, yo Alla on dandu en yeddugol Alla, foti ka ka aduna ga, foti ka ka laakara. Jiyaaɓe Alla, ɗen toroo Alla subhanahu wa ta'ala on, yo Alla okku en ko wi'etee kon battane moƴƴo. Haray ko hikkiɗo, ya ibadallah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "من صام رمضان وأتبعه بست من شوال كان كصيام الدهر." رواه إمام مسلم. Haray en hoori balɗe 29, maa balɗe 30. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Kala hooruɗo lewru suumayenu 29, maa 30, o watti balɗe 6 e nder juldaandu, himo mari baraaji wa hooruɗo hitaande." On wakkilike, on totti farilla on, wakkile kadi totton sunna on, ko balɗe 6 e nder ndu lewru ko wi'eteendu juldaandu. Fii yo on heɓu hooruɗo baraaji, hooruɗo hitaande. Balɗe 360 woodi e nder hitaande nden, wonande enen julɓe ɓen. Jooni non, sa hoori suumaye on haa o timmi, ñallal bee ñallal ko yoɓeteɗaa no fota wasi tawi mo hoori jooni balɗe 10. Jooni non balɗe cappanɗe ɗen tati ko hawrata ko balɗe 300. Haray no luttan ma balɗe 60 fii ya timmin hitaande nden. Haray ko ɗen balɗe 60, ñallal bee ñallal ko 10 yoɓetee. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yen wakkilo hooren 6 kadi e nder juldaandu, haray en timmini balɗe 360, ko ɗum woni 360 jours. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, no tawa e sunnaaji maɓɓe ɗin, laawol ngol ɓe ardunoo ngol yawgol ka iidi, haray naa ngol laawol ɗon ɓe hootirta. Mo bee yo eto ɓay naa ñande bee, ko nde laabi ɗiɗi e nder hitaande, laawol ngol arduɗaa ngol, hara a hootiraali ngol ɗon, fii yaa lunndo laawol ngol, fii yaa ñentin Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no tawa e sunnaaji ko ɓe waɗunoo kon. En toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on okku en battane moƴƴo. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, neemaaji ko Allaahu on neemini en kon, si en limii ɗi en waawaa anndugol ko ɗi jelu. Si en neltii ɗi, en waawataa anndude ko ɗi jelu. Si en limtii moƴƴereeji ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e nder lewru suumayee, en waawaa anndude ɗum ko haray ko jelu. Haray fillaama عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo Allah on mo jam e kisiyee woni e mum maaki, "إذا كان يوم عيد الفطر بعث الله تعالى ملائكة فيقفون على أفواه السكك." Wo si wonii ñalaande julde suumayee, Allaahu on imminay malaykaaɓe dolle dolle. Malaykaaɓe ɓen ara daroo ka laawi, ka juuloyayɓe iidi ɓen rewrata ɗon fii yawgol juuloygol iidi. ينادون بصوت يسمعه جميع الخلائق إلا الإنس والجن. Hara hiɓe noddude e hito toowngo, ko tagaa kon fow nanay ko malaykaaɓe woni e ewnaade kon, si wonaa yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin. Hara hiɓe innude honɗum? Ɓe inna, "يا أمة محمد،" ko onon yo mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, "اخرجوا إلى رب كريم يغفر الذنب العظيم." Wo yaltee, yahon ka Joomi mon, o Joomi mooɗon tedduɗo, mawnuɗo, oo ɗoo dey wo ko yaafotooɗo denndaangal bakkaatu. Malaykaaɓe ɓen, haray ɓe sakkii, hiɓe habbii ka laawi, hiɓe noddude jamaa on, "Aree, aree, yahee Joomi mon, on ko o yaafotooɗo bakkaatuuji, on ko o tedduɗo." Ɗum no tawaa e du'aawuji janngeteeɗi ɗin, on anndi, jemma Laylatul Qadr e balɗe 10 sakkitoroɗen, "اللهم، yaa an Allah, إنك، no an, عفو، ko a yaafotooɗo, تحب العفو، hiɗa yiɗi yaafagol, فاعف عني، mi torike ma, yaafolam." Jooni non ka iidi nde ɗa yaha, malaykaaɓe ɓen hino ewnaade, hiɓe noddude, ko ɓe woni e noddude hitooji maɓɓe ɗin. Kala ko Alla tagi kon fow nanay. Ɓe inna, yahee, faade e Joomi, o jeyɗo kammuuli, tagi kammuuli e leyɗeele, on dey ko o tedduɗo, ko o yaafotooɗo bakkaatu. So si ɓe noddii ɗum ɗoo, فإذا برزوا إلى المصلى يقول الله تعالى. Si jamaa on fow non yehi mooɓoyke ka juuletee ɗon, foti ka ka juulirde, foti ka ka tande, foti ka ka ladde, mooɓondiraama fii juulugol ngol, Alla subhanahu wa ta'ala on o nodday onsay malaa'ikaaɓe ɓen. Kanko tigi o noddata, o wi'a honɗun: yaa malaa'ikatii, ko onon yo malaa'ikaaɓe an. Alla subhanahu wa ta'ala woni e noddude ɓe, ɓe nootoo kadi. O inna honɗun: ma jazaa'ul ajiir iza amila amala? Enee, ko honɗun woni njoddi neɗɗo golluɗo so o gollii golle makko ɗen? Si tawii a ƴettii ɗoo goɗɗo yo gollane, o gollii golle ko haalduɗon kon, haray ko honɗun woni njoddi makko? Ko hombo woni e lanndaade? Ko Alla subhanahu wa ta'ala. Ko hombo wonaa e lanndeede? Haray ko malaa'ikaaɓe ɓen. Malaa'ikaaɓe ɓen, fa yaquluuna, ɓe wi'a: ilaahana, ko an yo jeyɗo men, wa sayyidana, e koohoojo amen, fa jazaa'uhu, njoddi makko ndin, an yuwaffa ajra, haray ko yo timminane njoddi ko haaldanoo kon. Ɓay o gollii golle ɗen, contrat on timmi, haray hande kadi ko yo a yoɓu mo. Si malaa'ikaaɓe wi'i ɗun ɗoo, fa yaqulu Allahu ta'ala, onsay Allaahu toowuɗo on non o daala honɗun: ushhidukum ya malaa'ikati, mi seedinii on ko onon yo malaa'ikaaɓe ɓen, anni, no min, ja'altu, mi waɗi, sawaaba siyaamihim, njoddi korka maɓɓe ɓen, ko ko ɓe hoori, wa qiyaamihim, e ko ɓe darii kon ɓe naafi, ridaa'i, ko ɗun ɗon woni yarluyee an on, wa maghfirati, e yaafagol an ngol. Mi wo seedinii on, ɓee hooruɓe haa gayni, ɓe yiltii ɓe naafi. Ɓaawo ɗun ɗon, ɓe yehi ɓe juuloyi iidi, ɓe mooɓondiri fii juulugol iidi. Mi waɗii njoddi korka maɓɓe kan, e njoddi ko ɓe naafi kon, mi waɗii ɗun ɗon yarluyee an on telen maɓɓe. Mi waɗii njoddi ɗun ɗon yaafagol lan ɓe denndaangal bakkaatuuji maɓɓe. Alla subhanahu wa ta'ala on o daalana malaa'ikaaɓe ɓen, o inna: yaa ibaadii, ko onon yo jiyaaɓe an. Saluunii, o nodda jiyaaɓe ɓen fow ka mooɓondiraa denndaangal fow. Wano mooɓondirɗen ɗoo nii, e denndaangal ka mooɓondiraa fii iidi no juuleede. O inna: yaa ibaadii, ko onon yo jiyaaɓe an. Wo saluunii, toree lan. Ko honɗun faalaɗon? Ko bakkaatu marɗon? Toree lan, mi yaafoo on. Ko haaju faalaɗon? Toree lan, mi huntana on. Ko goɗɗun huluɗon? Toree lan, mi ittana on. Ko mbuuɗi faalaɗon? Toree lan, mi okkora on. Ko battane moƴƴo faalaɗon? Toree lan, mi okkora on. Ko aljanna faalaɗon? Toree lan, mi okkora on. Ko ngurndan labaaɗan? Toree lan, mi okkora on. O inna honɗun? Ko kanko tigi woni wi'ude, Alla, wo saluunii, toree lan. Fa bi izzati wa jalaali, mi woondirii teddungal an min Alla, mi woondirii manngural an Alla, wo laa tas'aluuni al-yawma fii jam'ikum haadha shay'an fii li aakhiratikum illaa a'taytukum. Subhaanallah. Alla o daali, o woondirii teddungal makko e manngural makko kanko Alla, o seedintinii malaa'ikaaɓe ɓen, hay e huunde jiyaaɓe ɓen ka ɓe mooɓondiri ɗon, hiɓe toraade Alla moƴƴereeji fii laakara, wo si hinaa o woondii o okkay ɓe. En torike Alla yo Alla okku en aljanna. Alaa ko faalaɗen ka laakara makko ɓuri aljanna. Alaa ko huluɗen ka laakara makko ɓuri yiite. Mi torike Alla yo Alla danndu en yiite. Yo Alla okku en aljanna hara ko ɓurɗo toowude on. Yo Alla danndu en denndaangal yiiteeji makko ɗin. Yo Alla taw hala ɓalli meɗen, enen e mawɓe meɗen fow, hino harmi naatugol yiite jahannama. Yo Alla taw ɓalli meɗen geɓal muuɗum ko jannatul firdawsi laala. Ko Alla subhanahu wa ta'ala on woni ko seedintini malaa'ikaaɓe ɓen, ko hay e huunde yimɓe mooɓondiraali e fii tottugol oo sunna iidi ɗoo, ɓe toroo mo goɗɗum ngo yowondiri fiyakuuji laakara, wo si hinaa haray o okkay ɓe. Enen non jooni ko fii laakara on tun, kallaa walaa. O wi'i honɗun kanko subhanahu wa ta'ala: walaa li dunya, wonaa kadi fii aduna woni ko ɓe torotoo, illa nazartu ilayhim, si hinaa mi ndaaray ɓe ndaarɗe yurmeende. Wa izzati wa jalaali, mi woondirii kadi manngural an e teddungal an ngal, la asturanna uyubahum, mi woondii mi surray ɓe, mi wirtataa ɓe, wala afdahahum, mi nanngitirtaa ɓe kadi. Banii Aadama ƴettay téléphone mun kanko tun, o wona koyen hara mo yeddude Alla, Alla surra mo ɗon. Banii Aadama naatay e suudu kanko tun, o sokitoo hara himo yeddude Alla, Alla surra mo hara o wirtaali mo. Banii Aadama jooɗoto e nder otowal muuɗum, kanko tun himo yeddude Allah, Allah hara wirtaali mo, o surra mo. Banii Aadama ƴetta neema, Allah jonnii ma cellal, o jonnii ma jawdi, ƴettaa cellal maa ngal, ƴettaa jawdi maa ndin, soodaa otowal. Ƴettaa jawdi maa ndin, soodaa conci, ɓornoɗaa haa moƴƴa, ñaamaa haa haaraa. Hino cellal, hino jawdi, hino ŋari, hino darnde, hino ko piiji timmuɗi ɗin fof. Ƴettaa ɗun ɗon fof, naɓaa yahaa yeddoygol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah inna ella ala, mi surrete ɗon, mi wirtataa ma. Ñande fewtuɗaa lan woo kadi, toriɗaa lan, innuɗaa yo mi accane, min na mi accanii ma. Mi haaɗataa ɗon tun kadi, mi ƴetta denndaangal bakkaatuuji ko wannoɗaa kon fow, mi waylana ma ɗun ɗon, mi wattana ma kadi ko moƴƴi. Ko oo ɗoo wi'etee Allah. Hiɗen haani rewugol oo ɗoo, hiɗen haani hulugol oo ɗoo, hiɗen haani waɗugol ko oo ɗoo wi'i. Laysa ka mislihi shay. Sifa Allah alaa. Ko Allah pettuwaayi ɗun ɗoo. Goɗɗo so bonnii ma, o torike e yaafuye ma, so wujjii ma, a nangii mo, hay so a yaafike mo, kono o jonnitete ko wujju ma ko. Ammaa non Allah, a bonnay mo duuɓi 100, buuɗi cappanɗe, hiɗa yeddude Allah, fiimugol, yarugol beere, ño'ugol, fenugol, jattugol, janfagol, e jeenooji, e denndaangal bakkaatuuji ɗin fop. Ñande goo jooɗoɗaa tun innaa Allah, jaka miɗo mari jeyɗo goy, miɗo mari taguɗo lan, miɗo mari neɗɗo hasboyayɗo lan. Annditaa Allah himo woodaa, fewtaa mo, wullaa yeeso makko, toroɗaa mo, innaa yo accane. Allah inna mi accanii ma, mi yaafike ma, mi yurmaama ma. O haaɗaali ɗon kadi, bakkaatuuji ko jeenuɗaa, ko fenuɗaa, ko wujjuɗaa, ko jattuɗaa. Allah o inna foppo o wattante hannde kadi ko moƴƴi kadi. Ko oo ɗoo wi'etee Allah. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala o inni, wo o surray en, o wirtataa en. O inni wo wansarifu, ko ɓuri fodde kon fow, o inni wo wansarifu maghfuran lakum. On foppu immee yahon. So ngayni juulde iidi on, khutuba on gasi, wo immee yahon. Mi seedinii malaa'ikaaɓe, on ɗoo fof ko on yaafaaɓe. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw hara o yaafike en. Allah subhanahu wa ta'ala ale kadi, honno o la yukhliful mi'ad. O lunndotaako fodeere. Kala ko o wi'i kon haray ko ɗun. En weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, arsikuɗo en wawugol hoorugol, arsiki en wawugol naafugol, arsiki en wawugol ittugol sadaka, huntina hooruɓe, itta muudo, okkora miskinɓe, e tampuɓe, e waasuɓe, e hatonjinɓe. En toro Allah, yo Allah waɗu hara ko fii Allah woni ko waɗirɗen. Yo Allah jaɓan en denndaangal ko waɗɗen kon fow e nder lewru suumayee. Ɓaawo ɗun ɗoo, so o inni insarifu, yehee, maghfuran lakum, on fow ko on yaafaaɓe. Ko honɗun jiyaaɗo ɗaɓɓata ɓaawo si Allah subhanahu wa ta'ala o yaafike mo? Ko honɗun jiyaaɗo ɗaɓɓata so o jaɓanii ma dewal maa ngal? Ko honɗun jiyaaɗo ɗaɓɓata ɓaawo si o okkii ma aljanna? Ko honɗun jiyaaɗo ɗaɓɓata ɓaawo si o danndii ma yiite? Ko honɗun jiyaaɗo ɗaɓɓata o okkii ma cellal, o okkii ma jaahu, o okkii ma teddungal, o okkii ma ganndal, o okkii ma laamu? Kala ko ɗaɓɓetee kon foppo o okkii ma. Hannde kadi ko honɗun waɗɗii en telen Allah subhanahu wa ta'ala? Ko huunde wootere, ko yettugol mo. Ko ɗun ɗoo woni ko o yawani en. O inni, "La in shakartum", mi woondii min Allah subhanahu wa ta'ala. "La in shakartum", mi woondii so yettii lan min Allah, "la azidannakum", mi woondii mi ɓeydanay on kadi. Faalaaɗo yo Allah ɓeydan mo cellal makko ngal wo, yo weltor cellal ngal. Faalaaɗo yo Allah ɓeydan mo jaahu on wo, yo yettu Allah e hoore jaahu on. Faalaaɗo yo Allah ɓeydan mo jawdi wo, yo weltor e jawdi ko Allah okki mo kon. Faalaaɗo yo Allah ɓeydan mo laamu wo, yo weltor laamu ngu Allah jonni mo ngon. Kala faalaaɗo yo Allah ɓeydan mo cellal, yo Allah yo yettu e dow muuɗum. Ko Allah foti, wonaa banii Aadama, banii Aadama sakko hara o firtay. "La in shakartum", mi woondii so yettii lan e hoore ko mi waɗani on kon, "la azidannakum", mi woondii mi ɓeydanay on. Ndaari neemaaji ko jogiɗaa, ɗi kontotaako. Neema sonnaajo, ɗun ko neema, yettu Allah. Neema ɓiɓɓe, ɗun ko neema, yettu Allah. Neema jawdi, ɗun ko neema, yettu Allah. Hay neema kaydi ka wonɗen Europe ɗoo, ɗun ko neema. Sa yettii Allah, Allah waɗay barki e kaydi maa ndin, o nafira maa ndi. En toro Allah ɓe jogaaki ɓen fof, yo Allah on okkor ɓe, marɓe ɓe yo Allah nafir ɓe, waɗa ndi rewirde Allah. Ɓaawo ɗun ɗoo, wa akhiran, o inna honno, "Wa qad ardaytumuni wa raditu ankum." On weltinii lan min Allah subhanahu wa ta'ala, jogagol tuuyooji muuɗin e mbelooɗi muuɗum, hoora balɗe 30 lewru suumayee, on weltinii Allah. On weltinii Allah, daragol naafa, waɗa taraawiihi. On weltinii Allah, waɗugol qiyaamul layli. On weltinii Allah, janngugol Qur'aan. On weltinii Allah, ittugol sadaka. Heewii ittayɓe sadaka, monda tun ƴetta jonna ma. Yo Allah jaɓan on sadaka on. No suuɗirɗon sadaka on non, jonniɗon miskinɓe Allah ɓen, yo Allah suuɗiroy on non kadi, o naada on aljanna kadi ko aldaa e hasiboore. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndii jawdi ndi Allah subhanahu wa ta'ala jonni en, ndi nafii ma wo sa waɗii huunde wootere, sa ardinanii ndi hoore maa ko adii a ardineede. Ardinanaa hoore maa jawdi ndin ko adii surrooɓe artude. Si ɗun ɗoo woopi, ذلك هو الخسران المبين. Ko ɗun woni perdi. Wata habbor ɓeyngu maa, wata habbor ɓiɗɗo maa, ta habbor neene maa, ta habbor baaba maa, naa kaawu maa, wonaa bappa maa, wonaa koto maa, wonaa hay e gooto. No waɗan maa goɗɗun ɓaawo maa, ɓaawo a mayde. Ɓaawo balɗe tati, si jawdi ndin no woodi, ɓe wulla balɗe tati. Si tawii jawdi alaa, ka suɗooɓe arti o, hara ɓe yeggitii fii maa. قدموا لأنفسكم, mo bee yo ardinan hoore muuɗum, قبل أن يقدم, ko adii o ardineede. وصلوا, juulee, قبل أن يصلى عليكم, ko adii on juuleede. Ittee sadaka, ko adii on ittaneede. Ñande mayɗaa o, ɓe ƴetta jawdi ndin. Ñande kaari maayi, na'i 10, 15, wallaahi ɓe welnan hoore maɓɓe. Wonaa fii maa ɓe waɗani, ko fii maɓɓe woni ko ɓe waɗani. Ko fii maɓɓe, ɓe welnanay woni hoore maɓɓe. Hay huunde alaa ko nafata. Kamɓe woni e weltoraade ɗon hande kadi. Jooni non ko waɗanɗaa hoore maa kon, ko ɗum tawoytaa ton. Ko ɗum Allah inni ka deftere: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. Neɗɗo on o maraa hay huunde ko tawoyta ton, sina kon ko gollunoo. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Hay gooto maraa ton, sina de kon ko ardinanɗaa. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, bani Aadama on so maayi, haray golleeji makko ɗin fof darike sina piiji tati. Jooni non an bani Aadama on, ndaari si tawii hiɗa ardinan ɗin ɗon hoore maa, hiɗa mari gootum maa ɗiɗo e maa ko e tatoy non, hara ñande mayɗaa o ɗum tawoyte. صدقة جارية, sadaka iloowo, ɗa darni juulirde, ɗa waɗi lekkol, ɗa waɗi forage, ɗa waɗi labtaane, sifa ɗin piiji ɗon, anndu ɗum ɗon sa maayi tawoyte. Ɓiɓɓe maa du'anii ma, du'anaaki ma, ɗum ɗon tawoyte. Maa honɗum, أو ولد صالح يدعو له, maa hiɗa acci ɓiɗɗo moƴƴo, du'anantooɗo ma, o inna رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, Allah mi torike ma yaafo baaba, yaafo neene. Tammun ɗum ko honɗum, أو علم ينتفع به, maa ganndal wonaangal e nafitoreede haray ɓaawo maaɗa. Hiɗa janni goɗɗo, ka ɗa waawi woni sabu haa goɗɗo goo kadi jannge. Si ɗii ɗoo fof alaa, anndu hay huunde accanaari hoore maa ko tawoytaa janngo. En toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah taw en fof en yaafaama. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور. Mi toriki Allah sabu teddugol nde ñalaande moƴƴere ɗo, Allah wata gooto e meɗen yaltude e bakkaatu. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala nawnuɗo maa nawniraaɗo, yo Allah on ndikki mo, ndikkinana mo. Marɓe ɓen hakkundeeji meɗen, yo Allah on ɓeydan ɓe, hiwa ɓe, ayna ɓe, danda ɓe kadi. Kala mo jogaa kadi, yo Allah okkor mo ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii, ko waɗa barki. Marɓe kaydiiji ɓen, yo Allah waɗu barki e majji. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Mawɓe men faatiiɓe ɓen fof, yo Allah yaafo ɓe. Mawɓe luttuɓe hakkundeeji meɗen, yo Allah ɓoynudu en e maɓɓe. Mi toriki Allah, yo Allah yaafo en bakkaatuuji men ɗin. Ɗi njanɗi, ɗi fanɗi, ɗi suuɗi, ɗi feeñi, ɗi anndiɗen fii mum, en anndaa fii mum. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en haa ka ngurndam moƴƴani en. Ñande tawata ko maayde nden woni ko moƴƴani, yo Allah ƴettitu en nden ñande. En arii ɗaɓɓugol arsikeeji meɗen e ɗee leyɗe, yo Allah okkor en ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii, ko waɗa barke. Yo Allah hewtintin en ka meɗen wonde e kuntal haaju. Yo Allah waɗu leydi Lagine ndin hara ko doganteendi naa dogeteendi. Mi toriki Allah, yo Allah waɗu leydi Lagine ndin hara ko doganteendi naa dogeteendi. Yo Allah okkor en lamɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en laamateeri feewndi, nunɗundi, huloondi Allah. Yo Allah waɗu golle meɗen fof hara ko sabi Allah. Toriki Allah ɓe wonɓe wakkilaade fii no o nokku marsira, yo Allah waɗan ɓe, winndan ɓe baraaji. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en battane moƴƴo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم.